No, ma l'è figo ca, tu podaressis vignî. A Tarcint. O stin jentrant a Hybrida, il templi di avanguardie furlane internazionâl. Sin ca e podaressin jessi a New York, come a Los Angeles, come a Parîs, o in dutis chestis grandis capitâls di un ciert tipo di culture alternative. Invezit o sin a Tarcint. Beh, chest al è un puest che al è stât recuperât e comunque dât a disposizion di int che al à determinadis ideis. E ere une filande. Cumò al è un albergo intergalatic spaziâl. No, a plui di 80, a 83, 84, fiditi. Ma cemût isal stât pussibil meti in pîts un progjet dal gjenar? La Comunitât Europee e à comedât dute cheste vecje filande che e jere caserme dai alpins, diventade e dopo rudere. Cumò o vin vinçût un bando di concors e presentât un progjet creât su cheste struture, su cheste gjeografie, su cheste astronomie. Par solit lis istituzions no son masse sensibilis a lis robis di avanguardie come cheste. No, no i crodin ancjemò, no rivin a jessi cussì lungjimirants, e comedin e vonde. No je sintude come esigjence politiche une atenzion fuarte a le fuarce che e à le culture, le voie di cognossi, di savê de int. O vivìn su un model economic particolâr, coerent cun dut il centri. L'unic finanziament comunque al è il bar, il lavôr di ostarie. E cuindi ducj chei che nus dan i prodots, che a son contadins impazzîts, furlans praticamentri, e no dome, e nus judin a tirâ indenant. O soi ca, o soi ca a Tarcint, a cheste iniziative su Burroughs. O sin rivâts ca da Hybrida te serade dedicade a William Burroughs, scritôr psichedelic merecan da le Beat Generation, mestri ispiradôr di int come il regjist David Cronenberg e puar Kurt Cobain dai Nirvana. Ise un moviment di int interessade a iniziativis artistichis de partade anzit di cheste? Sigûr, no, e 'nd è di int che e à voie, che e à bisugne di vivi situazions come chestis, soredut di tornâ a vivi une libertât, di jessi fûr di ogni schemi che al ven impost, di jessi praticamentri libar di cognossi dut ca. Cheste ca e je le Dream Machine. Le Dream Machine e je le machine dai siums, une invenzion di Burroughs che e covente par vie di un film inventât dentri dal to cjurviel. O ai viodût un messedot, un mistirot di colôrs. William Burroughs. Ben, parcè William Burroughs? O vin semplicementri pensât che William Burroughs al sedi une otime lent par rifleti dute le condizion atuâl. Hybrida al è un progjet une vore ambiziôs che al nas da le colaborazion di tante int. E 'nd è tante int, e je une solidaritât culturâl incredibile, dal tipo che nus à dât i veris, a chel che nus à dât il len, il plexiglas, il jazz, le musiche, i videos, al è dut comunque saltât fûr di ribe jù. E cumò un coment par polac a cheste serade su William Burroughs. Było bardzo miło, muzyka bardzo dziwna, nie zrozumiałam, o co chodzi, ale bardzo mi się podoba. To wszystko, dziękujemy. Perfetto. Grazie. Prego.